Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, năng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei kơplah lu bơ̆n pơtơm blŭng a minh tơdrong jang hăm đĭ jơhngơ̆m. Mă lei rai jang, lu bơ̆n rai ƀôh gleh lap. Tơdrong arih kiơ̆ Kră Yang kư̆m đei huŏng lăm tơdrong arih thoi noh, dah lu bơ̆n gơnang lăm tơdrong gơh gei đơ̆ng bơ̆n lơ hloh kơ gơnang anih Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư. Ih hăm đei ƀôh băt tơdrong mơsêh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơgơ̆r lăm chăl arih bơ̆n ưh? Yua kơ đơ̆ng tơdrong kiơ na ih gơh bơ̆ jang kơ Kră Yang đei yua păng ưh kơ yak kơdŭn? Năr 'nâu, năr 24 khei 5, năm 2026, tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l ƀai Đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Inh. Sư tơl inh, 'nâu jơ̆ nơ̆r Kră Yang khan kơ Sôrôbabel thoi âu: 'Noh ưh kơ sĭ đơ̆ng tơdrong gơh gei, kư̆m ưh kơ sĭ đơ̆ng tơdrong pran kơtang ôh, mă lei đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Inh, Kră Yang tih hloh khan thoi noh. Sachari chăl 4 trong 6. Adrol kơ 'nâu lơ sơnăm, inh năm tơ minh khul bơngai lui 'nao wă akŭm kơkuh. Inh đei 'mêm kơ khul bơngai lui păng gĭt dêh kơ dôm 'nhŏng mŏ oh tơ noh hăm dôm kơ tơdrong 'mêm mơnat Kră Yang ăn. Inh đĭ jơhngơ̆m bơ̆ jang lăm lơ tơdrong jang, đơ̆ng reh brŏ, hơri, chông anhăk tơdrong akŭm, pơjing tơiung truh kơ klah song nơ̆r Kră Yang. Đei dôm kơ jơ năr inh tơ hnam akŭm đĭ lăm minh gieng, hloh 'noh lăm dôm kơ phĕt ƀlŏk hơdơ̆r tih. Ih 'nĕ kơ băt tơchĕng inh jơ̆ minh 'nu bơngai lui pơjom. Inh ưh kơ đei tơchĕng kơdih jơ̆ bơngai lui pơjom kiơ̆ tơdrong tơchĕng hmă. Tơdrong pơtrŭt inh hmă đĕch jơ̆ tơdrong 'mêm hăm khul bơngai lui păng rơhing gơh bơ̆ jang kơ Kră Yang. Mă lei inh băt mơ̆n, dah lu bơ̆n bơ̆ jang kơ Kră Yang, mă lei ưh kơ gơnang anih Sư, dah tơdrong kơnhăm gah lăm ưh kơ trŏ, lei klui dah hrôih, kư̆m đei bơ̆l hăl, gleh lap. Inh đei hlôi tơƀơ̆p tơdrong 'noh, inh đơ̆ng đei sơng iŏk dôm kơ nơ̆r pơư, mă lei kư̆m ưh kơ gơh weh wer kơ dôm lu nơ̆r pơjăm. Inh kư̆m hlôi tơƀơ̆p dôm tơdrong hlôh ưh kơ trŏ, ưh kơ pôm jơhngơ̆m lăm kơplah bơ̆ jang kơ Kră Yang. Inh tơchĕng ngeh kơ kơdih pran kơtang, mă lei rơdu tơrăn ƀơ̆t dôm tơdrong pơmat tat gah 'nguaih păng mơn lăm jơhngơ̆m đơ̆ng kơdih. Lơ wơ̆t, inh năm hăm Kră Yang, apinh Sư mơnat ăn păng pơthim jơhngơ̆m pran, drơ̆ng iŏk hăm Sư khan ih kư̆m đei kơplah rơdu tơrăn. Mă lei lăng dơ̆ng, trŏ kơ dôm kơplah thoi noh, đei jơ̆ jơ năr ăn kơ inh hlôi mơn đei Kră Yang 'nao plơ̆ng hloh. Khan lăp kơplah lui gơnang anih Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đơ̆ng Kră Yang, inh gô đei jơhngơ̆m pran tơpă wă pơtrơp bơ̆ jang păng pơm keh tơdrong tơtă Kră Yang pơjao. Đơ̆ng rŏng 70 sơnăm kon pơlei Israel đei pơm đĭch tơ dêh Babilôn, lu sư gơh wih brŏk tơ pơlei. Mă lei ƀơ̆t anăp lu sư jơ̆ pơlei Jêrusalem pơchah răm păng hnam akŭm pơchah. Lăm anih thoi noh, Sôrôbabel đei iung wă pơgơ̆r kon pơlei tơiung pơjing. Mă lei tơdrong jang ưh kơ đei ƀônh. Tơdrong man tơiung đei pơgăn, na kon pơlei 'noh bơ̆l hăl, hli tơrơ, kơƀah tôm tơdrong. Tơdrong jang pơjing tơiung đei pơdơh lơ sơnăm. Lăm tơdrong thoi noh, Ƀok Kei-Dei ăn ƀok khan lê̆ adrol Sachari minh tơdrong tơƀôh, minh pôm jơ̆ng ŭnh kơđeng pơm păng maih ngăl, păng đei minh hlak pơnhan chĕr kơpal sư. đei tơpơh tŏ pla ŭnh kơđeng, đei tơpơh tŏ đing kơ rim kơpal ŭnh kơđeng noh. 'Bơ̆t jeng sư đei 'bar tơnơm 'long ôliwơ, minh tơnơm gah 'ma kơ pơnhan chĕr păng minh pôm gah 'ngiĕo. Sachari chăl 4 trong 1 truh trong 3. 'Bok Kei-Dei đei yua tơdrong tơ'bôh 'nâu wă khan kơ Sôrôbabel khan: Noh ưh kơ sĭ đơ̆ng tơdrong gơh gei, kư̆m ưh kơ sĭ đơ̆ng tơdrong pran kơtang ôh. Mă lei đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng inh. Ơ kông tih, ih bu? 'Bơ̆t anăp Sôrôbabel ih gô jing teh dơhnă. Trong 6b, 7a. Kơplah 'nâu, dôm tơdrong kiơ Sôrôbabel đei lăm tơpang ti lăp jơ̆ minh khul kon pơlei oei arih tŏ sĕt, ưh kơ đei jơhngơ̆m pran, kơ'bah kơ tơmam, jơhngơ̆m rơdu tơrăn. Yua kơ thoi noh, Kră Yang wă yua tơdrong tơ'bôh 'nâu wă pơlung tơiung Sôrôbabel khan: Ưh kơ đơ̆ng tơdrong pơgơ̆r dah jơhngơ̆m pran na kon pơlei gơh pơm pơkeh tơdrong man pơjing. Mă lei, lăp yua kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đơ̆ng Kră Yang, kơdih Sư jơ̆ tơ'ngla bơ̆ jang păng tuh pơgang 'bâu phu ăn kơ lu sư bơ̆ jang kơ Kră Yang. 'Nâu kư̆m jơ̆ tơdrong mă lu bơ̆n đei hiơt. Lu bơ̆n juăt hăm tơdrong proh met, adrin, adrin đĭ jơhngơ̆m. Lu bơ̆n tơchĕng khan dah kơdih tôm mah gơh gei, kĕ chơ̆n tôm mah lei kơdih gô gơh pơm tơdrong kiơ noh kơ Kră Yang. Na dah tơ'bơ̆p hăm dôm kông kơjung tih, lu bơ̆n đei 'bôh băt kơdih ưh kơ gơh pơm tơdrong kiơ dah ưh kơ yua đơ̆ng jơhngơ̆m pran Kră Yang. Yua kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei wă khan tơdrong jang đơ̆ng Sư gô ưh kơ gơh jing yua kơ đơ̆ng jơhngơ̆m pran kơdih đơ̆ng kon bơngai. Lơ sơnăm đơ̆ng rŏng, minh khul bơngai tŏ sĕt nai kư̆m dơ̆ng 'bơ̆t anăp tơdrong tơtă tih hloh. Lu sư jơ̆ dôm lu bơngai bơhrăm hăm Yang Yêsu, dôm lu bơngai ưh kơ đei anih tơdrong dah gơh hơgei. Minh tơdrong đĕch lu sư đei jơ̆ nơ̆r pơkă đơ̆ng Yang Yêsu: Mă lei, lăp Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur oei păng iĕm, iĕm gô đei jơhngơ̆m pran năm bơtho tơdrong inh tơ pơlei Jêrusalem, jơ̆p kơ dêh char Juđê păng dêh Samari, đơ̆ng noh jơ̆p kơ teh đak. Tơdrong Jang chăl 1 trong 8. Tơdrong noh đei truh lăm năr giĕng Păngtơkôt, lu sư kơtơ̆ng grâu đei re jơwa đơ̆ng plĕnh thoi lĕ kial hơbŭt tih 'bĕnh kơ hnam hloi. Lu sư 'bôh pla ŭnh jruh rim 'bơ̆t lu sư. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng mơ̆t 'bĕnh kơ rim 'nu lu sư. Na lu sư pơtơm pơma phara hloi nơ̆r kiơ̆ thoi Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn kơ lu sư pơma. Tơdrong Jang chăl 2 trong 2 truh trong 4. Dôm lu kon bơngai đơ̆ng hli tơrơ noh blư thar jing pơ̆n nuih. Lu sư đei 'bĕnh blai Yang Bơhngol 'Lơ̆ng wă pơtơm bơtho. Păng lăp lăm minh năr đei dang 3000 bơngai pơthim lăm khul bơngai lui. Tơdrong noh minh wơ̆t dơ̆ng tơgŭm lu bơ̆n 'blŏk dơ̆ng nơ̆r Kră Yang khan: Noh ưh kơ sĭ đơ̆ng tơdrong gơh gei, kư̆m ưh kơ sĭ đơ̆ng tơdrong pran kơtang ôh. Mă lei đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng inh. Mă khan pơjing hnam akŭm lăm chăl Sachari dah pơjing khul bơngai lui lăm chăl lu bơngai bơhrăm, tơdrong tơm oei ưh kơ đei tơplih. Tơdrong jang đơ̆ng 'Bok Kei-Dei lăp gơh pơkeh yua đơ̆ng kơdih 'Bok Kei-Dei, đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư. 'Bôh băt tơdrong ăn kơ lu bơ̆n ưh kơ đei pơang dah pơrŏ lăm tơdrong jang Kră Yang, kư̆m ưh kơ bơ̆l hăl kơplah tơdrong pơmat tat, yua kơ đơ̆ng kơdih 'Bok Kei-Dei gô hiơ̆k pơngơ̆t păng pơkeh tơdrong jang đơ̆ng Sư. Na lu bơ̆n lăp jơ̆ bơngai gơh đei tơdrong mơnat ăn hơdai lăm tơdrong jang noh. Dang ei, kông tih đơ̆ng lu bơ̆n jơ̆ kiơ? Rŏ lăng, minh khul tŏ sĕt lu bơ̆n kăl kơ pơwei dah minh tơdrong proh met mă lu bơ̆n oei dŏng tơgŭm. Rŏ lăng, noh jơ̆ tơdrong hli tơrơ kơplah ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng dah trŏ jơ̆ dôm tơdrong đei hơgăt gah lăm lu bơ̆n. Hli tơrơ, ngil ngŭl ưh kơ pơ̆n nuih. 'Bơ̆t anăp dôm kơ kông tih, nơ̆r đơ̆ng 'Bok Kei-Dei oei khan hăm lu bơ̆n: Ơ kông tih, ih bu? 'Bơ̆t anăp Sôrô'babel ih gô jing teh dơhnă. Phet 'blŏk hơdơ̆r Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur minh wơ̆t dơ̆ng tơ'blŏk kơ lu bơ̆n khan 'Bok Kei-Dei jơ̆ Tơ'ngla athei. Mă lei Sư ưh kơ achăng lu bơ̆n lăm tơdrong krao noh. Mă lei ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đơ̆ng Sư wă hơdai păng tuh pơgang 'bâu phu kơ lu bơ̆n. Yua kơ thoi noh, dah tơ'bơ̆p hăm dôm tơdrong pơlong lăng lăm tơdrong jang Kră Yang, tơdrong blŭng a lu bơ̆n kăl kơ tơchĕng truh ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong gơh gei đơ̆ng bơ̆n. Mă lei athei tơchĕng lăng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đơ̆ng 'Bok Kei-Dei hăm oei bơ̆ jang păng ăn tơdrong mơsêh lăm tơdrong arih lu bơ̆n dah ưh? Lu bơ̆n oei arih jê̆ hơdai hăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng dah oei kơdŭn ataih đơ̆ng tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư? Rŏ lăng, tơdrong lu bơ̆n kăl kơ pơm ưh kơ trŏ jơ̆ adrin lơ hloh, mă lei wih dơ̆ng hăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, ăn kơ Sư pơm jing 'nao, chông anhăk păng bơ̆ jang đơ̆ng lăm tơdrong arih bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua ưh kơ achăng kon lăm tơdrong tơtă, mă lei oei hơdai păng bơ̆ jang lăm kon. Rim wơ̆t kon 'bôh kơdih đei gleh lap păng pŭ trăp, apinh tơgŭm kon hlôi mơn đei tơdrong pơgơ̆r rơngơp păng mơsêh mơyang đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih. Kon lui khan ưh kơ đơ̆ng tơdrong pơgơ̆r dah jơhngơ̆m pran kơdih, mă lei lăp yua kơ đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, jơhngơ̆m pran đơ̆ng Ih na kon gơh arih kơ Ih. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm măt anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, ih oei bơ̆ jang kơ Kră Yang hăm jơhngơ̆m pran kơdih dah hăm jơhngơ̆m pran đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng? Ih oei bơ̆ jang kơ Kră Yang yua kơ tơdrong 'mêm kơ Sư dah lăp yua kơ tơdrong jang, tơdrong juăt, tơdrong sơng iŏk? Năr 'nâu jơ̆ năr lu bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur. Na lu bơ̆n đei tơ'blŏk khan Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei jê̆ hăm lu bơ̆n, oei hơdai păng ăn jơhngơ̆m pran wă kơ lu bơ̆n arih păng bơ̆ jang kơ Sư. Dah đei tơdrong yoch, jơhngơ̆m kiơ̆ kơ sĕch akar, dah tơdrong arăng jơhngơ̆m ayơ oei pơm kơjĭl tơdrong pŭn hiôk păng tơdrong mơsêh Sư lăm tơdrong arih lu bơ̆n, athei năm hăm Kră Yang lăm tơdrong tơbral. Apinh Sư huay kơ jô̆ yo, tơplih 'nao păng ăn jơhngơ̆m pran wă kơ lu bơ̆n gơh yak pơtrơp lăm tơdrong tơtă đơ̆ng Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.